بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Къардашлар, бизге геле тура сыйлы Рамазан ай. Бизин бир дагъы гелеген жумабыз да бар, иншааллагь. Гелеген жума айтажакъман точно къачан болагъанны. Гьали айтма токъташгъанбыз Рамазан айны бузагъан затлардан. Буланы бир дагъы сизге эсигизге салабыз гелеген жумада, иншааллагь. Намаз, къардашлар, борч болмакъ учун адамгъа шартлар бар. Бусурман болма тарыкъ биринчилей. Бусурман тюгюл адам, Рамазан ай шогъар борч тюгюл. Тек борч болмагъан учун къыямат гюн болгъан заманда китапларда языла, капирлеге, ислам динни къабул этмегенлер, неге ислам динни къабул этмединг деп бир азап, неге ораза тутмадынг деп бир дагъы азап болажакъ, къардашлар. Дюньялыкъда талап этилмей олардан ораза, намаз. Амма ахыратда шолар учун олагъа да азап болажакъ, къардашлар, къылмагъан саялы. Экинчиси шарт, къардашлар, гьакъылбалыкъ болгъан, 15 йыл битген яш болма тарыкъ, Рамазан ай борч болмакъ учун. 15 йыл битгенчеге инсангъа борч тюгюл, тек тутмагъа, ата-анасына 10 йыл, 14 йыл, 12, 13 йыл болагъан заманда да буюра турмагъа гёрсете яшына, уьйренсин учун. Сонг да, къардашлар, шарт бола, инсанны шо гьалда ораза тутма ярамайгъан затлар бар. Къатын гиши намаз къалгъан буса, яш тапгъан сонг гелеген наслары, шолар бар тура туруп, оразада саналмай, къардашлар. Сав гюн эсден таймакъ, сав гюн жинли болмакъ, сав гюнню узагъына. Шо да, къардашлар, бириси де ораза тутгъангъа саналмажакъ. Амма бир вакъти сама тюшде, ахшам болгъанчагъа бир вакъти айыкъса, ният этген, шо вакъти айыкъды. Аз заман айыкъса да саналажакъ, дагъы вакъти, къардашлар, саналмажакъ. Мен бу затны неге айтаман, къардашлар, дагъы да сизин эсигизге салажакъман. Кёбюсю намазгъа гелмейген гишилер, яда буса къатын гишилер межитге баргъан заманда нечик бола деп сизге сорай. Оразаны бузагъан затланы кёбюсю сизден ахтара, сиз биле турма тарыкъсыз шулай затны. Оразаны, къардашлар, ачмагъа ярайгъан заманлар бар, гьалал ачмагъа. Аврувлу адам, бираз къыйын буса, шогъар аврувуна, шогъар гёрсете. Кёбюсю бизин алдагъылар, бираз уллу гишилер, авруй буса да тутуп къоя, оьле бусам да тутайым деп. Яда гёзлерине операция этген, масала, ашап турма тарыкъ, ашкъазанына операция этген, ашай турма тарыкъ, масала. Тюрлю-тюрлю мисаллар бар. Шолай заманларда оьзю биле, оьзюне къыйын вакътини, шо ачмагъа гьалал, шогъар ярата. Амма оьзюне зарал бола буса чы, вообще ачмагъа борч, къардаш, оразаны. Ачмагъа ярата узун сапарда. Сапардасан, масала, баражакъсан къыйын сапар, шо заманда ачмагъа гёрсете. Амма уьйде ораза тутгъансан, ораза тутгъан сонг чыгъажакъсан, эртен сагьат 8-де, 9-да чыгъажакъсан сапаргъа, о вакъти ачма гёрсетмей. Сапарда бусанг, сапарда гете тура бусанг, сапардагъы кюйде шо вакъти ачмагъа гёрсете. Аллагьу Таала айта: بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. صدق الله العظيم. Ким аврувлу болса, гьалал, бу сагьат айтып гетдик. Ким сапарда буса, ону маънасы, ният этеген заманда сапарда, шо оьзю буса, къыйын положение буса бираз, шо вакътиде шо ачма гёрсете, къардашлар. Оразаны гьалал бола тутмай къоймагъа ярай, эгер адам ажиз буса, ажиз, аврувлу тюгюл, къарт адам, яда буса бир хронический аврув бола, сав болмай, геч сав бола, например. Шолай адамгъа да шариат гьалал эте, къардашлар, шо ачмакъны. Ораза сагьигь болмакъ учун, тутсанг да, сагьигь болмай къалма бола. Кимден бола сагьигь? Капир тюгюл адам сагьигь бола, яш буса да. Гьакъылы бар адам, шону оразасы санала, сагьигь бола, гиччи яш буса да. Сонг да бу сагьат айтып гетген намазы къалмагъан къатын гишини де, яда буса сав гюн эсден таймагъан гишини де, шону да оразасы саналажакъ. Ораза тутмакъ учун, къардашлар, бар рукнулары. Оразаны любой кюйде тутуп къойма да ярамай. Оьзюню рамкалары бар, салынгъан шариатда. Шолардан тутмасанг, оразанг да саналмай сени. Биринчиси ният этмек. Гьар гюн, гьар гече ният этмек, эртен намаз болгъанчагъа ният. Китапларда языла, къардашлар, ният деген заманда основной маънасы юрекде ният. Даже авзунда айтмагъа борч тюгюл. Биз кёбюсю айтдыртабыз, не учун айтдыртабыз? Неге тюгюл эсе, юрекде айтылгъан зат шеклик гирген саялгъа кёп. Шо шеклик гирмесин учун биз авзубуздан айтдыртабыз бар халкъгъа. Гьар гюн эртен намаз болгъанча бизин мазгьаб токъташдыра, ният болма тарыкъ. Эгер адам ният деп айтагъан зат къаст, эртен туруп, ну, шагьардангъа турдунг, сув ичдинг, гюндюз сувсап болмайым деп, ашадынг, гюндюз ач болмайым деп, шо сени этген къастынг, сени ниятынг деп языла китапларда, къардашлар. Сонг да оразаны Рамазан айгъа обязательно борч, къардашлар, именно Рамазан ай деп айтма тарыкъсан. Именно Рамазан ай. Ният этмек бир борч, экинчи борчу, къардашлар, именно Рамазан ай. Просто мен ният этдим тангала ораза тутмагъа фарз, Аллагьу акбар деп къойгъан учун оразанг саналмай сени. Именно тангала Рамазан ай деген зат болмаса, борч оразагъа обязательно тарыкъ аянлыкъ. Оьзюн айтма тарыкъ. Амма сюннет оразагъа, муна, бугюнлерде тутамсан сюннет оразаны, мен ният этдим тангала сюннет ораза тутмагъа, сюннет Аллагьу акбар деп къойсанг санала. Шабан ай, Рамазан ай, Ражаб ай деп айтмасанг да, итнигюн, хамисгюн деп айтмасанг да санала къысгъача. Ният болма тарыкъ гьар гече. Биргине бир имам Малик гёрсете дагъы савлай айгъа ният этмекни. Тек бизин мазгьабда шону унутгъан гюнге санайбыз деп шону да этип къоябыз. Не учун этебиз шону? Китапларда языла, дёрт де мазгьабдан бирине сама этген ибадатынг къыйышса, шо ибадат сагьигь бола деп китапларда язылгъан. Шону учун не этебиз биз? Гьар гюнде ният этежекбиз. Бизин мазгьаб буюргъан кепде. И савлай айгъа да этежекбиз. Не учун? Шо унутуп, бир гюн къалып къалса, шо гюн унутуп къалып къалмасын учун. Дёрт де мазгьабдагъы любой айтылгъан сёз герти сёз экенге, шо ниятны да биз этдирип къоябыз. Алимлер де шолай айта китапларда. Сонг да ораза тутмакъ учун, оразаны сагьигь болмакъ учун, оразаны ачагъан затлардан сакъланма тарыкъ, къардашлар. Ораза ачагъан затлар: ашамакъ, ичмек. Шогъар геле любой зат. О заманда да болма тарыкъ иш этдирип. Унутдуруп ашатса, Пайхаммар айтгъан, алайгьиссалату вассалам: «Ман насия ва гьува саим, фа акала ав шариба, фальютимма савмагьу, фа иннама атъамагьу Аллагьу ва сакъагьу». Равагьу Муслим вал Бухари. Имам Бухари, Муслим токъташгъан гьадислерден: ким унутуп ашап къойса, ким унутуп сув ичип къойса, чай ичип къойса, компот ичип къойса, шо адам оразасын тамамлашдырсын, дей. Ону унутдургъан Аллагь, ашатдыргъан, ичирген Аллагь ону. Шону учун нече тойгъанча ашасагъыз да, сизин оразагъыз унутулуп ашагъан сонг санала, къардашлар. Шогъар геле сув ичмек де, къалгъан башгъа зат да. Сонг да янгыз ашамакъдан тюгюл, любой зат. Айну бар зат. Айну деп айтагъан зат, адам гёзюнден къарап гёрюп болагъан зат. Гиччи зат, мисал, гёзюнден къарап гёрюп болагъан зат. Гёрюп болмайгъан затдан гечиле. Адам къарап гёрюп болагъан зат, шогъар айтыла, къардашлар, бир айну. Шо гирсе де, къардашлар, нече аш болмаса да, сув болмаса да, шо да инсанны оразасын буза, къардашлар. Ашамакъ, ичмек деген заманда огъар гире авзу, огъар гире танаву, къулагъы, и алдындан, артындан сиеген ери ва ишик этеген ери. Шолар да шогъар гире, къардашлар. Шу любой тешигинден инсангъа любой зат, сув болсун, любой башгъа зат гирсе де, шо оразасы инсанны бузула. Къулагъына тамчы, къулагъы авруй, масала, къулагъына тамчы тамыздырса, оразасы бузула. Гёзюне тамчы тамыздырса, оразасы бузулмай. Гёз бош ер деп саналмайгъан саялгъа. Клизмадан ораза бузула, къардашлар, билип къоюгъуз. Уколлардан бузулмай. Сюйсе сомун этсин, сюйсе тамурун этсин, ораза бузулмай. Тек китапларда айтыла, шо глюкоза деген зат, витаминлер затны берип къоя, сав гюн ашамай да туруп боласан. Шо затны гёрсетмей, имамлар айтагъан кепде. А къалгъан уколлардан, дарман учун этилген уколлар, затлардан бириси де инсанны бузмай оразасын. Сонг алайыкъ, астматиклер шо. Астманы шо бу сагьат айтып гетген любой зат гирсе деп айтды. Шо астма этеген шо затыгъызны, аппаратыгъызны сиз алып гюнге, гюн бакъгъан якъгъа барып шо этип бассагъыз, шондан чыгъагъан, ну, гиччи затлар гёрюне шондан. Ону шогъар айта, къардашлар, гёзюнден гёрюп болагъан зат дей. Обязательно тюгюл сув бир зат болмагъа. Шо гёзюнден гёрюне, шулай басгъан заманда гёрюне. Шо затны алып тамагъына салып шону басса, шону адамны оразасы бузула. Не этме тарыкъ десе, укол боламысан, эт. Болмаймысан, Аллагь сагъа айта, ач. Ораза, авруймусан, ач. Болмаймусан, ач. Бу сагьат айтып гетген зат барысы да, къардашлар, эгер адам иш этдирип этдимсе, ону маънасы, унутуп этсе, бириси де шолай бузулмай. Ораза экенни билесен, шо аппаратны да къолламайсан, амма именно унутуп этип къойдунг. Унутулуп этген зат барысы да, къардашлар, гечиле. Оразагъа бакъгъан якъдан. Адамны авзуна машкара деген шо гиччи жибин бола, яда сюрю жибин бола, яда, мисал, не билейим, любой бир зат бола, башгъа затлар бола, адам хабарсыздан авзуна гетип къалгъан, чанг бола, яда, мисал, ун, къатынгишилер гьинкал этеген заманда ун. Шолар бириси де оразаны бузмай. Неге? Сакъламагъа къыйын экенге. Адам тюкюрюгюнден оразасы бузулмай. Амма тюкюрюгю тиши къанап, къаны булан къошулуп гетсе, оразасы бузулажакъ. Тиш чыгъармагъа ораза заманда ярай. Тишин чыгъармагъа ораза заманда ярай. Амма леченияланы Рамазан айдан сонг этерсен, неге тюгюл эсе, опасность бар дагъы, сакъ турма тарыкъ. Амма авругъан адам тишин чыгъарма ярайму дей, тишин чыгъарма ярай, оразасы бузулмай, тек тиш чыкъгъан сонг къанны озокъда гьайын этип, шону тюкюрюп турма тарыкъсан. Къан булан тюкюрюкге къошулуп гетсе, татыву, шо оразанг бузажакъ сени. Адам ораза тутгъан заманда авзун, намаз жувунагъан заманда авзун чаймакъ, бурнун чаймакъ, шуланы гёрсете, ярай, амма астаракъ. Барысы да сакъ. Сакъ турагъан заманда гетсе, оразанг бузулмай. Амма сакъ болмай, гетип къалса да ярай деп, яхшы ярай кюйде бокъурлатамусан, шо заманда гетип къалса, оразанг гетди сени. Ашап битген заманда тишлерин жувма унутуп къалдынг, масала, тишлеринг арасында ашваклар къалды, олар къалды, булар къалды. Сагьат 8-9-ларда къарайсан, ну, ашваклар бар, оказывается. Билмей туруп, шо билинмей чи, масала. Билмей туруп гетип къалгъан зат, о да гечилежек, къардашлар. Узур саналажакъ. Амма оьзюнг биле туруп, тишинг де деп этдирип тазалап, яда бир затдан чыгъарып, шону ютсанг, о оразаны бузажакъ. Тишлерин жувма ярайму деп бола, кёп сорав бола. Тишлерин жувмагъа сув алып авзун жувма ярайму? Ярай. Тишлерин жувмагъа да ярай. Пастамдан жувамуса да ярай, къардашлар. Опять бу сагьат айтып гетдик, бар зат, не затны, авзуна сув гиргенче бузулмай, бузула къачан тамагъындан оьтсе. Бурнуну, шу адам бармагъын сугъуп, нече сугъа бармагъын? Шо бармакъ гирегенче затдан кёп гирсе, шо да бузула, къардашлар. Эшикге баргъан заманда, адам тазалыкъ этеген заманда, шо заманда да сакъ турма тарыкъ, къардашлар. Шоларда янгыз аш, сув тюгюл, бармакъ гирсе де, шо да оразаны бузагъан затлар, къардашлар. Любой затдан сакъ турма тарыкъ. Иш этдирип къусса, бузула ораза. Эгер адам къусамуса, оразасы бузула, иш этдирип къусамуса. Иш этдирип нечик къусма тарыкъ адам? Эртен шагьардан ашап къойгъан, оказывается, къусагъы авруп тура, къусма къарай болмай. Сюйсе бармакъларын сугъсун, сюйсе деп этип, къыр якъдан, тамагъындан этип, гючден къусса, масала, гючден оьзю, шо адамны оразасы бузула. Амма гючден къусмагъан, токътата, авруй, токътата, оьзю гючден чыкъса, китапларда айта, бирлери чыгъып, даже бирлери гирип къалса да къусувунгну, шо заманда да шо адамны бузмай. Эгер оьзлюгюнден чыгъамуса, сен ихтиярсыз. Шу да разницасы бар. Сен иш этип къуссанг, бузула, амма оьзлюгюнден токътатып болмай къуссагъан зат, о бузулмай, къардашлар. Пайхаммарны гьадиси, алейгьиссалату вассаламны: «Ман зараагьу къайъун ва гьува саим, фалайса алайгьи къадаун, ва ин истакъаа фалякъди». Ахражагьу Абу Давуд ва Тирмизи. Эгер бир адамны, ну, гючден де къусукъ чыкъса, шо адам тёлемес дей. Ону маънасы, санала оразасы. Амма иш этдирип къусса, оьзю къустурса оьз-оьзюн, бармагъын сугъуп, яда буса, бизге айрат этип, мисал, къустурса, шо адам оразасын тёлежек дей. Къатынгиши оразаны ачса, намазы къалып оразасын ачса, шо адам оразаны тёлеме тарыкъ. Амма намазы тёленмей къатынгишиники, оразасы тёлене шо адам къатынгишиники. Оразасы, къардашлар, бузула, эгер къатынгишиге ювукълукъ этсе оразаны ичинде, эртен намаздан сонг маркача болгъанчагъа, къатынларына ювукъ болма ярамай. Пайхаммарны гьадиси, алейгьиссалату вассалам, Аллагьу Таала айта Къуранда: «Бисмиллагьи ррагьмани ррагьим. Ва кулу вашрабу гьатта ятабайяна лакумул хайтул абъяду минал хайтил асвади минал фажри». ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. صدق الله العظيم. Аллагь айта: сиз ашагъыз, ичигиз, оразаны пока болмагъан, акъ йипден къара йипни айыргъанчагъа. Мунда маъна, Аллагьлар, сиз билесиз, къарт гишилер де айта эди. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа, яшар. Пайхаммар заманында алейгьиссалату вассалам, бу аят тюшген заманда бириси гелген: «Я Расулаллагь, мен гечеде акъ йипни де, къара йипни де алып, ястугъумну тюбюне салгъан эдим. Эртен къарай туруп, о гёрюнеми, айырып боламы деп, къарай туруп, къарай туруп, геч болуп къалгъан». Пайхаммар айтгъан алейгьиссалату вассалам: «А, нече де уллу ястугъунг бардыр сени», — дей. Бу Къуран аят о булай йипни айтмай. Эртен намаз вакътиде къарасагъыз, шу горизонтда гёрюнеген, чыгъып гелеген, ну, зат бар. Танг. Эртенги танг. Шу. Она шу акъ йип, шондан сонг геле къара йип. Шону айтма сюе Къуран аятда, къардашлар. Ону маънасы, эртен намазны вакътисин айта. Танг билинеген вакъти болгъанча ашагъыз дей. О булай къолунга тутуп йипни, ону айтмай. Сонг ахшам болгъанчагъа оразаны тутугъуз, и къатынлагъа да ювукъ болмагъыз деген дагъы Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Китапларда языла, эгер Рамазан айны вакътиси тёлейген заманда олай штраф ёкъ, къардашлар. Гьа, бугюн Рамазан айын тёлеймисен, гетген йылгъы Рамазан айын тёлейсен бугюн, Рамазан ай тюгюл чаллы. Тюшде чыдап болмагъан, къатынгдан ят къалды, масала. Шо адам оразасы бузулду, шону янгыдан тёлеме тарыкъ, шо оразасы бузулду ону. Амма Рамазан айны ичиндемисен, муна ай, бир ай, Рамазан ай муна башланды, бир айны ичинде, шо Рамазан айны ичинде ораза тутгъан кюйде адам къатынгъа ювукълукъ этсе, шо адамны оразасы да бузула, шо бир гюнде тёлеме тарыкъ, уьстевюне штрафной, Аллагьу Таала айтгъан, 60 гюн. 60 гюн адам ораза тёлеп тутма тарыкъ шо зат саялгъа. Кёп уллу затлагъа гире шо, шондан сакъ болма тарыкъ дагъы. Оразасын буза адам, эгер оьзю ойнап, оьзю битген буса, киринмеге борч болгъан буса, оьзю ойнап. Китапларда языла, къардашлар, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, анабыз айта, Айшат: «Расулуллагь ораза тутгъан кюйде, – деди, – мени оьбеди», – дей. Айшат айта, анабыз, радияллагьу таала ангьа. Амма сизге тюгюл, дей. Айшат айта: «Сиз Пайхаммарны йимик сакъланып боламысыз да? Болмайсыз», – дей. Къара бу гьадисге, гьадисде Пайхаммар этген затны бизге этме ярамай. Бизге карагьат шону этмеге. Пайхаммар ону этген, булай алгъан заманда Пайхаммар этгенни этмеге суннат тюгюлмю? Дюр. Тек бир-бир суннатлар бар, бир-бир ишлер бар. Пайхаммар этсе де ону, бизге этме ярамай ону. Карагьат. Китапларда токъташдыра, любой бизге шо затны этмеге, упай этип айланмагъа къатын гишини, оьзюню къатыны ораза тутгъан заманда карагьат, ярамай. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам агьлюсю айтса да, алимлер токъташдыра, Айшат айтмакълыгъы, дей, муну, адам сакълансын, дей. Пайхаммар чы оьз-оьзюн токътатып бола, дей, сиз болмажакъсыз токътатып деген маъна, Айшатны маънасы, къардашлар, этмегиз шо затны деген. Оразаны буза, къардашлар, бир дагъы къатын гиши, особенно намазы къалса. Ораза тутгъан эди, масала, тюшде намазы къалып къалды. Оразасы гетди. Даже тюшде тюгюл, муна маркача болмагъа 5 минут къалып тура, 10 минут къалып тура, муна гьали, муна ачажакъ оразасын. Намазы къалып къалды къатын гишини, шо оразасы бузулуп къала шону. Шо гюнню шо тёлеме тарыкъ болажакъ. Адамны оразасы бузула, эгер, азаналлагь, къой, дин исламдан, сюймеймен дин исламны, христианство яхшы деп динден чыкъса да, сразу адамны оразасы бузула. Неге? Алда айтып гетдик, обязательно бусурман болма тарыкъ ораза саналмакъ учун. Бу сагьат айтып гетген затлар барысы да, къардашлар, именно эртен намаз чакъырып и маркача болгъанча, муна шу вакъти сакъланма тарыкъ. Амма маркачадан сонг ораза ачып, биз ният этип къоябыз тангалагъа. Ният этген сонг ашама да ярай. Англашыла чы, гече ашама ярай. Сув ичме де ярай. Къатындан ятма да ярай. Бар зат ярай. Эртен намаз болгъанчагъа любой зат ярай. Ният этсенг де, ниятны янгыртма да тарыкъ тюгюл. Ниятны маънасы башлана къачан? Именно эртен намаздан сразу, эртен намазгъа. Бир дагъы бир зат бар, кёбюсю гетген йылларда бизге гелеген сорав. Эртен намаз чакъырмагъа будун шу микрофон тергей, ишлеймикен деп уьфюрюп. Тергей. Тавуш эшитесиз. Фу деп уьфюре, масала. Шо уьфюрме башлагъанда уже къойма тарыкъ затны, ашны. Англашылды? Биревлер бола, намаз чакъырып тура, бит къалайым, намаз чакъыргъанча ашадым, дей. Тюз тюгюл. Маънасы не затдыр намазны? Вакъти болду де муна. Вакъти болгъанда намаз чакъырма башлай. Сен вакъти болгъандокъ къойма тарыкъсан. Ахшамда шолай. Ахшамда шолай. Маркача намаз чакъырмагъа, Аллагьу акбар деп башлагъандокъ, сразу ашама да ярай. Намаз чакъырып битгенче токътама тарыкъ тюгюл. Ну, оразаны ачма ярай. Эртен. Сонг бир дагъы хата болагъан ер бизинкилер, эртенде шагьардангъа тургъан заманда турдунг къап-къарангы. Ораза, ну, будильнигинг къычырма, масала. Болагъан затлар барыбызда, арабызда. Гьали намаз вакъти бардыр, гьали къычырмагъандыр деп, къангъанча сув ичдинг. Ким биле деп. Сонг ягъа, свет ягъа къарайса, оказывается, уже 5 минут бола намаз чакъыргъан. Гетди шо гюн ораза. Шону учун шулай оразаны, шу затлардан сакъланмакъ учун, къардашлар, сизге тилев. Къара сагьатынга къара, не билейим мен, телевизорну ягъа къара, сагьатгъа къара. Оразаны бек гьайын этме тарыкъ. Бу гюнлерде авруйгъанлар бар буса, ятып, уколлар этип, бар затны гьайын этме тарыкъ. Не учун? Мен гьар заман шону айтаман. Неге? Магъа да кёмек эте шо зат, сизге де кёмек этме тарыкъ. Неге? Инсан деп айтагъан зат, кёп затны барыбыз да сюебиз, бар, бархан. Бир оразаны, Рамазан айны ичиндеги бир оразаны йибермек, бир оразаны. Сен шону савлай йыл тёлесенг де, савлай йыл тёлесенг де, Рамазан айны ичиндеги бир оразаны даражасына етишмей. Савлай йылны оразасы. Муна шу зат менде, сенде, барыбызда Рамазанны йибермесге гьайын этме тарыкъ. Любой адам шу зат гьайын этме тарыкъ. Аллагь сизин де, бизин де бу гележек бизге Рамазан айгъа гьазир болма Аллагь насип этсин, Аллагь. Гелеген жума айтажакъман точный кюйде къачан болагъанны. Бизин гелеген жумабыз да бар, иншааллагь. Бу затны сизге